ހާފިޒަކަށް ވާން އަޅުގަނޑު ފުރަތަމަ ޝައުގުވެރިކަން އުފެދުނީ އެ ރަށުގަ ގެންގުޅުނު ފުރަތަމަ ހިނގި ގުރުއާން ކުލާހުގެ އުސްތާޒު އޮންނަމެން ގޭގަ. އެއީ ގާތްގަނޑަކަށް އަޅުގަނޑުގެ އުމުރުން 4 އަހަރުގަ. އޭރުން ސުރެން އަޅުގަނޑު ގުރުއާން ދަސްކުރަން އަޒުމް ކަނޑައަޅާފި. ދެން ހަމަ އޭރުން ސުރެން ދަސްކުރަމުން މި އަންނަނީ. ދެން އެކަމަކު އެގޮތަށް ދަސްކުރުމުގަ، ދަސްކުރާ ކުއްޖަކު ދަސްކުރާ ގޮތަކަށް އޭރަކު ދަހެއް ނުކުރެވޭ. އެއީ ވަރަށް ގިނަ މުބާރާތްތަކުގަ ބައިވެރިވެފަ. އެ ދުވަހު މުގައްރަރަށް ބޮޑަށް ފޯކަސް ކުރެވުނީ އޭރު. އެހެންވެގެން އެކަމަކާ އެހާ ބޮޑަކަށް އަނެއްހެން ނުއެއް އުޅެވޭ. ދެން މި މުބާރާތްތަކުގަ ދަސްކުރަމުން ދަސްކުރަމުން ގޮސް ގްރޭޑް 9އާ ހަމަޔަށް އައިރު އަޅުގަނޑު ވަނީ ގާތްގަނޑަކަށް 15 ފޮތް ދަސްވެފަ. ދެން ސްކޫލަށް ފޯކަސް ކުރަން، ސްކޫލްގެ ކިޔެވުމަށް ފޯކަސް ކުރަން ހަދައިން. ދެން ނުވައެއްގެ ފަހުން ހަމަ އެއްކޮށް ހުއްޓާލި ދަސްކުރުން. ދެން ދަސްކުރުމުގެ، ގުރުއާން ހާފިޒަކަށް ވުމުގެ ނިޔަތުގަ އަޅުގަނޑު ދަސްކުރަން ފެށީ ގްރޭޑް 12 ނިންމާފަ. އެއީ 2023 ވަނަ އަހަރު. ދެން އެ އެއްކޮށް ހަމަ ކުރިން ދަސްކޮށްފަ ހުއްޓާލީމަ ދެން އެބާވެސް އޮތީ ވަރަށް ބޮޑަށް ހަނދާން ނެތިފަ. ދެން އެބާ މުރާޖާ ކުރުމާ ބާކީ އޮތް 15 ފޮތް ދަސްކޮށް ނިމުނީ 2025ގެ އެ ދެ އަހަރުގެ މުއްދަތުގެ ތެރޭގަ. ދެން ދެ އަހަރުގެ މުއްދަތަކީ ވަރަށް ކުރު މުއްދަތެއް އަސްލު ގުރުއާން ދަސްކުރަން. ދެން އަޅުގަނޑު ވަރަށް ބުރަކޮށް ހަމަ ރޭގަނޑު އެއްގޮތަކަށްވެސް ނުނިދައޭ ބުންޏަސް ދޮގަކަށް ނުވާނެ މަސައްކަތް ކުރީ. ދެން ގުރުއާން ކުލާހަށް ދުވާލު ތިން އިރު ދާން. އެއީ ހެނދުނާ މެންދުރާ ރޭގަނޑާ. އަޅުގަނޑު ބައްޕަ ހިނގާނެ ގުރުއާން ކުލާހެއް، ނޫރުލް ގުރުއާން ކުލާސް. އެ ކުލާހުގެ އުސްތާޒު އުޅެމެން ގޭގަ. ދެން އެ އުސްތާޒު ކާރިއަށް ކިޔަވަން ދަނީ އެކީ. ދެން އެގޮތުން އަޅުގަނޑު މި ދަތުރުގަ އެންމެ ބޮޑު އެއްބާރުލުމެއް އަޅުގަނޑަށް ދިނީކީ އަޅުގަނޑު މަންމަ. އެ އެންމެ ކުޑައިރުން އުމުރުން 4 އަހަރުން ފެށިގެން ވެސް އަބަދުވެސް ނަސޭހަތް ދޭނެ ދަސްކުރާށޭ، ދަސްކުރާށޭ. ދެން ހަމަ ބައެއް ފަހަރު އާދޭ ކިޔަވާ ހިތް ނުވާ ދުވަސް ދުވަސް، ދަސްކުރާ ހިތް ހަމަ އެއްގޮތަކަށް ނުވާ ދުވަސް ދުވަސް ވެސް. އަނެއް ބޮލަށް ދޯ ކިތަންމެ ވަރަކަށް ދަސްކުރަން އުޅުނަސް ނުވަންނަ ދުވަސް ދުވަސް ވެސް ދޭ. ހަމަ މަންމަ ދެން ކާރީގެ އެނެގެން އާއި ހަމަ ދަސްކޮށްދޭނެ ބުނި ވަރަކަށް ސޮފްހާ، ކިތަންމެ ވަރަކަށް ސޮފްހާ، މި ސޮފްހާއެއް ބަލާށޭ ބުންޏަސް ދަސްވަންދެން ހަމަ ބަލަން ވެސް އިންނާނެ. މަންމަގެ ވަރަށް ބޮޑު އެއްބާރުލުމަކާއެކު އަޅުގަނޑު މިކަން ހާސިލް މިވީކީ. ދެން މިފަދަ ބޮޑު ކާމިޔާބީއެއް، މަތިވެރި ނަސީބެއް އަޅުގަނޑު ދެއްވި ކަމަށްޓަކާ ﷲއަށް ވަރަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. މީކީ ހަމަ ވަރަށް ގިނަ މީހުންގެ ދުޢާ. ބައްޕަގެ ވެސް ވަރަށް ބޮޑު އުންމީދެއް އަޅުގަނޑު ހާފިޒަކަށް ވުމަކީ، މަންމަގެ ވެސް. ދެން ގޮންޖެހުމަކަށް ބޮޑަށް ކުރިމަތިވި، ވަރަށް ކިޔަވާ ހިތްވޭ، ސްކޫލްގަ ވެސް ވަރަށް މޮޅުކޮށް ކިޔެވިން. އެހެންވެގެން ކޮލެޖަށް ކުރިއަށް ކުދިން ދިޔަތަން ފެނުނީމަ ހަމަ ވަރަށް ދެރަވި އެ ދުވަހު. ދެން އެ ހަމަ ދަސްކުރާ ހިތްވެސް އޭރު ކެނޑިފަ. ދެން އަނެއްކާ މަންމަގެ ނަސޭހަތާ އެއްކޮށް އަޅުގަނޑު ދަސްކުރަން ފެށީ. މިކަން މަންމަ ބުނާނެ މިސާލު އަޅުގަނޑަށް ވާނޭ މިކަން. އެހެންވެގެން ދެން އާއިލާގެ އެންމެންގެ އެއްބާރުލުން ވަރަށް ބޮޑަށް ލިބުނު. ދޮންތަ ވެސް، އެންމެންނަށް ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. ދެން ދަސްކުރަން ބޭނުންވާ ކުއްޖަކު ކާރީ ބުނެލާނީ މީ ވަރަށް ބުރަ މަސައްކަތެކޭ. އެކަމަށް ކެރިގެން ހިތްވަރާ ނުގުޑާ ފަދަ އަޒުމަކާއި ކުރިމަތިލާފިޔާ ކާމިޔާބުވާނެ. ކިތަންމެ ދުވަހެއް ވެސް ނަގަފާނެ، ކިތަންމެ ކުރު މުއްދަތެއް ވެސް ނަގަފާނެ. އެކަން ބޭނުންވަނީ އިހުލާސްތެރިކަމާއެކު ދެ ދުނިޔޭގެ ބާއްޖަވެރިކަން އެދިގެން މިކަން ކުރުމޭ. ރައްޔާ ކިޔަވަން އޮންނަ ޝައުގުވެރިކަން ވެސް ބޮޑު. ހަމަ އެގޮތަށް އެކަން ވޭތޯ ހަމަ ވަރަށް މަސައްކަތް ކުރަމުން އައީ އަބަދުވެސް ހަމަ. ދެން ކާރި ކާރީގަ ކުދިންތަކެއް ލިބުމާ ގުޅިގެން ހަމަ އަޅާލުން ވެސް ކުޑަވެގެން އެގޮތަށް އެކަން ލަސްވެފަ ވަނީ. ދެން ކުދިންތައް ބޮޑުވީމަ އެކަމަށް ހަމަ ހިތްވަރުދީ ނަސޭހަތް ދީ، ވަރަށް މަސައްކަތުން ހަމަ ވަރަށް ނަސޭހަތް ދީގެން ހަމަ މި ހިސާބަށް މި އާދެވުނީ ދޯ. ހަމަ ކިޔަވަންދާން އަބަދުވެސް ބޭނުންވެފަ އޮންނަނީ އަބަދުވެސް ކުރަން ހާލާތު ކޯހަކަށް ތަނަކަށް ދާން ހަމަ ވަރަށް ނަސޭހަތް ދީ ވަރަށް ކުރެވޭނީ ރައްޔާވެ ބޮޑު ބައެއް އޮތީ ދަސްވެފައޭ. އަދި 3 އަހަރު ތެރޭގަ ރައްޔާ ވާނީ ވަރަށް އަވަހަށް ދަސްވެއެއްނު ހެއްޔޭ. މަންމަގެ ވަރަށް ބޮޑު އުންމީދެކޭ ކޮންމެވެސް އެއް ކުއްޖަކު ހާފިޒަކަށް ނޫނީ ގިނަ ކުދިންތަކެއް ވުމަކީ. އަދި އެ އަޒުމުގަ ހަމަ މަސައްކަތް ކުރަމުންނޭ މި ދަނީ. އެއްވެސް ކުއްޖަކު ދުލެއް ނުކުރަން ހައެއްކަ ކުދިން ބަލާ އެކަނި ގެއެއްގަ މަސައްކަތްކޮށް އުޅުމަކީ ވަރަށް ބުރަ ކަމެކޭ. ހަމަ ރައްޔާ ބުނާހާ ވަގުތު ހަމަ ރައްޔާ ދީގެން ކުއްޖާ ފާމައްޗަށް ލާގެން ވެސް އެގޮތަށް ހަމަ މަސައްކަތް ކޮށްދީފަ ހުންނާނެ. ރައްޔާއަށް ހަމަ އެންމެ ގާތުން އެކަން އެނގޭނީ. ކާރީގަ ތި އުޅުނު މީހުންނަށް އެކަން ފެންނާނެ.